Dak Bothalangso Sariali along, Bothalangso dak khei do-an sitame dak chingrum pensi dak Melureke, program asai dengponlo. Dak laso asai along abangke dak kadokave akhei, kaprek kaprek akhei sitame dak la chetu dolo, charap dolo, dun la kerang kepan, pute ding asam kardom pajirlo, kachoro pajirlo. Laso program, laso ajai mek kedengpon nangkok ke lahelo, je PGR, VGR aputhak, Karbi Anglong arat atum, kaprek kaprek asong atum, sorkar lapen council aphan, je hala PGR, VGR along, along pen, hala aro andre pen kedo atum aphan uthai nangji. Lapen uthai nangji pu demand dolo, so demand aputhak, ajak diplo pen dolo sitame sorkar atum laso aputhak aning muncha pen, aning muncha aning kehang pen, lahai atum aphan uthai alam akam thang avedet apotsi, padusi abangke hunger strike program sitame dun nangkoklo, ni 16 an hunger strike dolo. Ni 16 an hunger strike dolo, chiklo tarik pen pini an ke penang jak dilo. Ni 16 an ke hunger strike si dolo. Ta ni 16 hunger strike dodet pen council asor sitame chingki chevai pu alam dolo. La kachesong atum pen council asor kachevai kachingsai pu alam dolo. Tame la chevai chingsaisi akosi ajak technical nangli kechokche dokok. Technical nangli kechokche dokok ajoinesi dak abangke misunderstanding dolo. Laso misunderstanding pen masi Karbi Anglong along, Karbi Anglong arat ke phrung nangkoklo. Karbi Anglong arat phrung nangkoklo, phrung dolo, aning kejangje, aning kepung dokoklo, laso aning kepung, laso kejangje ajoinesi suluk sodak pen kachesong sitame dengpon nangkoklo. Suluk sodak kachesong along abangke, dak abangke ason ason dolo, angkon than ek dolo. Te dak abangke hem kephri, rit kephri, kadokave lahai ta dolo, masi dak abangke law and order atum, alangtum sitame, alangtum a-duty kecheklem nangkok ajoine, lake heli ke-ap sitame dokoklo. Laso heli ke-ap ajoine pen abangke, ruma bahini kachesong nangkok atum ke apran dam nangkoklo. Apran dam nangkoklo, lasi laso apran kedam nangkok ajoinesi pini ave dak Bothalangso along sitame, la Melureke akam, ajai mek dengponlo. Lalo lasi dak aphan sitame neli ke, asonsi jadi kangtung Karbi Anglong arat aphan sitame, arnisi Assam a-minister, Ranoj Pegu, Education Minister, masi vanglo, vang pen ke, la kachesong adon bi atum pen, atum aphan chingki vai pensi, lamchak tekaklo, je, tarik 16, tarik 16 abangke, tripartite talk dopo, council, Assam government lapen la kachesong asong atum. La party kethom a-meeting dopo, hadak a-meeting dolo pote, hadak pen ke pine son bak mesen alam nangklangji pu isi ningje chethe nangji ta do. Ningje chethe nangji ta do. Lasi laso hala an abang itum chohong nangkokpo. Laso chevai chingsai ajai mek dengde ako ke itum dak kedamtang la suluk dak itum kachesong, kachesong tanglo, kachesong tanglo, anpar ke itum ke kechepangsam akam le klemana. Samjin pen kedo hai pale itum bor-i nang, an mo hala kachevai chingsai along kajongsi pini mesen nangklanglo ponte, lake kemesen nangklanglo, jongsi kemesen athang alam nangklangkle ponte, itum samjin bar kachesong. Kosonsi itum pacheng puthu longpo. Pacheng puthu longpo. Sitame itum abangke kedamtang la suluk sodak laso kachesong. Mate kevre hem rit kechephri, ba kechok kechetheng, laso abangke, isi la abangke pilo ho, la abangke law and order aron pen ke angtan damjilo. Law and order aron pen ke angtan damjilo. Pu dak abangke, kaprek kaprek aghotona, kaprek kaprek ason ason ghotona mukha, incident mukha, dak dopo. Lalo ponte itum chelang meme bedaji. Lasi itum la mesen pen, laso chingvai chingsai along pen. Mesen pen ya son bak nangklang aphan itum tovar cholang senai, tovar cholang tik abangke itum kaprek kaprek asai langno, abangke itum keklem ba ingkon lona. Itum samjin pen kedo thang itum chesik kedang lona. Te mo jongsi ako la, halaso chevai asai along pen. Thang nat akeme atum longdunde ponte, halaso pisi itum ako chevai sulak po pisi klem ma, tame halaso klem jali sitame, itum samjin ke tovar pasi klem pon nangpo. Tangke tumi bijar bijar hari nangji pulang kachesong dun. Yang hini abang tu kisi dolo. Tangke la bahini aphan kedam atum aphan, council dan hini kerap lepas tu lason dun nangji pulang. Tu cuma mana yang kisi pulang. Lake, ya dot, rat apharman kachesong pesen atum aphan amu kedamlo, latum personal jongjung aphan kali mati. Personal jongjung aphan kachesong le aphan amu kedamlo. Rat apharman, lori, rat apharman si kachesong si aphan ta apot. Lake sorkar atum sitame, a-family atum aphan, a-purial atum aphan ke, kene pilo ho, khotipuron atum sali, pir kena hi. Kera khoti lo ho. Khotipuron pulo, pada pula, kantung lo ho. Laso la 40 crore le, lapen compensation abangke pipon le nangji. Abangke itum rat besame a-demand dolo. Neli men Thare Francis Hanse, lapen neli dak Bothalangso arong along amekar veklo, lapen neli KSA along ta neli West Karbi Anglong District Committee along Publicity Secretary lelo. Lapen non hetjong Kheroni along suluk sodak alam aputhak si neli ethe theni vet tame chaipo. Lasi ne kepu lake ethe vet lo. Government atum abang atum aphan pangsam nangji, mate peace monsam nangji pulo. Choklo, monsam ta dovekpo, ko monsam ke nangvekpo, monsam ke van nangpo. Sitame government atum itum aphan monsam nangpadochot abidi keklem ma pu ta matha. Lasi lasonsi bidi kanglim pen keklem just peace kevan aphan chot ponte labang kechokche. Lasi nangtharle pivek nangpo. Laso Helangpi along, laso PGR, VGR along le along abangke keche kebe atum aphan government atum nangtharle pivek nangpo, prapjin pen. Juri tharle ledet pulote itum kachesong abangke ingsamjin pen kachesong, mate non-violence kachesong abangke itum ingtontelo lake. Kedamtang asonsi itum chesong bompo, lapen la nangtharle pivek nangpo. Lalo. Lapen kedamtang alam suluk sodak an kedo nangkok pusitame lake itum public matha kechokche ave lapen halatumsi asapso, kudam ethe atumsi, government kasalai atumsi kechokche. Alangtum matha ponte. Athema people lo ponte itum laso PGR, VGR kachesong ke patumi, patumi dik pen ali. Lake kedamtang ningkan isi hini aphrang pensi itum chesong bom vangbom, chesong bom vangbom. Te people lo ponte government atum itum aphan, itum aphan nangpakvekrang. People atum aphan lam ador pavedet. Nguni nangtintedet. People government atum aphan negligence, mate ignorance people lo. Lake daksi klangdaklo. Alangtumsi failures lake. Alangtumsi negligence pen ignorance ajoine failures, laso ajoinesi youth atum abangke aning kekanglo, aning kepunglo, laso ajoinesi public thur tanglo ponte rokhai un-e lake, force atum ta rokhai un-e, laso ajoinesi asapso ke suluk sodak dokoklo. Sitame non kevangjilang abangke, laso suluk sodak abangke avedet nangpo, Karbi Anglong arat atum aphanta chuning rilo, ne pen pusitame, jela lason abangke avedet nang, choklo avepo, muthe nangtharle pibai, nangtharle pivek nangpo. Tharle le pulote labangke kachesong abangke lake, kangton ke kali lake, kecheng lang pusi neli, pini arni pen dak pen ye, lam theklar dak, ningje dak, lake kecheng lang lake, laso kachesong abangke lake ingtontelo, peaceful kachesong abang ingtontelo. La-an neli lamthe jai pensi ingtonkoklo, kardom.